Siede 10, Läkse 2, 1. Wies deer ap un baal mie ätter. Stikketaaske. Klieuwstikke. Bläistikke. Bouk. Skoultaaske. Radiergummi. Pänne. Skiere. Kriede. Linjoal. Wies deer ap un baal mie ätter. Kriede. Bouk. Stikketaaske. Linjoal. Skoultaaske. Radiergummi. Bläistikke. Bouk. Pänne. Skiere. Klieuwstikke. Pänne. Skoultaaske. Bläistikke. Linjoal. Stikketaaske. Skiere. Kriede. Bouk. Radiergummi. Pänne. Linjoal. Klieuwstikke. Siede 10, Läkse 2, 2. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 1. Radiergummi. 3. Bläistikke. 4. Kriede. 7. Skiere. 9. Stikketaaske. 2. Linjoal. 5. Pänne. 6. Bouk. 8. Klieuwstikke. 10. Skoultaaske. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 1. Radiergummi. 3. Bläistikke. 4. Kriede. 7. Skiere. 9. Stikketaaske. 2. Linjoal. 5. Pänne. 6. Bouk. 8. Klieuwstikke. 10. Skoultaaske. Siede 10, Läkse 2, 3. Hääst du aan Skrieuwer foar mie? Jee, hääb iek wül. Hier hääst du aan. Die skrift je goar nit. Noa? Noa. Dan kon iek die nit hälpe. Aan uur Skrieuwer hääb iek nit. Hääst du aan Skrieuwer foar mie? Jee, hääb iek wül. Hier hääst du aan. Die skrift je goar nit. Noa? Noa. Dan kon iek die nit hälpe. Aan uur Skrieuwer hääb iek nit. Siede 10, Läkse 2, 4. Spielst du mee Foutbaal? Jee, dät wol iek wül. Du, jäärsene hääb iek two Tore skeeten. Dälich skaffest du dät nit. Wieruum nit? Iek stounde in't Toor. Spielst du mee Foutbaal? Jee, dät wol iek wül. Du, jäärsene hääb iek two Tore skeeten. Dälich skaffest du dät nit. Wieruum nit? Iek stounde in't Toor. Siede 14, Läkse 3, 1. Wies deer ap un baal mie ätter. Ju Fljoge. Dät Goddeshanken. Ju Flitterke. Ju Miegelke. Ju Spinne. Die Hoase. Die Foaks. Ju Snigge. Die Fugel. Die Katteker. Dät Ree. Die Kootiegel. Ju Ieme. Die Poage. Ju Muus. Wies deer ap un baal mie ätter. Ju Fljoge. Die Poage. Dät Goddeshanken. Ju Spinne. Ju Miegelke. Ju Snigge. Die Hoase. Die Kootiegel. Die Katteker. Die Fugel. Dät Ree. Die Foaks. Ju Muus. Ju Ieme. Die Poage. Dät Goddeshanken. Ju Flitterke. Siede 16, Läkse 3, 1. Die Hoase un die Kootiegel. Moin Kuutbeen, wo kumst du eegentlik fon de Stede? Wääs man nit so ienbielged. Iek kume deer wäil wai, wier iek wai mout. Dät leeuw iek nit. Du bäst daach so loam as een Oante. Passe du man ap, dät die Jäger die nit doodskjote dät. Deer hälpt die dien flinke Lopen uk niks. Aan Jäger koom un laide dät Ruur ap dän Hoase an. Kiek, nu is 't so wied. Man wät foar n Gluk, die Jäger skoot foarbie un die Kotiegel ron gau wäch. Die Hoase häd aan Hoake sloain un wäch waas er. Moin Kuutbeen, wo kumst du eegentlik fon de Steede? Wääs man nit so ienbilged. Iek kume deer wäil wai, wier iek wai mout. Dät leeuw iek nit. Du bäst daach so loam as een Oante. Paasje du man ap, dät die Jäger die nit doodskjote däd. Deer hälpt die dien flinke Lopen uk niks. Aan Jäger koom un laide dät Ruur ap dän Hoase an. Kiek, nu is 't so wied. Man wät foar n Gluk, die Jäger skoot foarbie un die Kotiegel ron gau wäch. Die Hoase häd aan Hoake sloain un wäch waas er. Siede 17, Läkse 3, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Fieuw. Do Skoue luke iek oun. Sogen. Iek straie Fodder, do Hannen frete. Two. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Njugen. Litje Sukene lope deer rum. Een. Oh, wät sunt do nümich. Fjauer. Deer roupe iek do Hannen. Oachte. Iek gunge in dän Staal. Tjo. Dan hoalje iek dät Fodder. Säks. Nu gunge iek ätter buten wai. Is dät aal gjucht? Lusterje noch insen. Fieuw. Do Skoue luke iek oun. Sogen. Iek straie Fodder, do Hannen frete. Two. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Njugen. Litje Sukene lope deer rum. Een. Oh, wät sunt do nümich. Fjauer. Deer roupe iek do Hannen. Oachte. Iek gunge in dän Staal. Tjo. Dan hoalje iek dät Fodder. Säks. Nu gunge iek ätter buten wai. Siede 18, Läkse 3, 1. Ju Wroute un do Dierte. Moin, iek bän een Wroute un iek lieuwje unner de Gruund. Touwielen moakje iek grote swotte Bälte, man do Moanskene main dät goar nit un skeelde uur mie. Deer kumt een Ieme. Moin Wroute, iek kon fljoge un Hunich moakje. Wät koast du so? Du, iek kon unner de Gruund lieuwje un iek kon grote swotte Bälte moakje, man do Moanskene fiende dät nit so goud. Dät is nit fuul, wät du koast, un uk läip oarich. Meenst du dät? Jee. Deer kumt aan Foaks. Moin Wroute, iek kon Hannen joagje, fange un dan apfrete. Wät koast du dan? Du, iek kon unner de Gruund lieuwje un iek kon grote swotte Bälte moakje, man do Moanskene fiende dät nit so goud. Dät is nit fuul, wät du koast, un uk läip oarich. Meenst du dät? Jee. Deer kumt aan Poage. Moin Wroute, iek kon hooch springe un gans fuul Fljogen fange un frete. Do Moanskene main mie liede. Wät koast du dan so? Du, iek kon unner de Gruund lieuwje un iek kon grote swotte Bälte moakje, man do Moanskene fiende dät nit so goud. Dät is nit fuul, wät du koast, un uk läip oarich. Meenst du dät? Jee. Deer kumt aan Hoase. Moin Wroute, wät moakest du dan buppe de Gruund? Lieuwest du nit unner de Gruund un frätst aal do Wurme un Tieken ap, do neemens bruke kon? Iek mai do nit, man goud, dät du do apfrätst. Iek frete ljauer Gäärs. Iek tonkje die, du bäst aan gouden Fjuund. Iek toachte al, dät mie neemens liede mai. Wollen wie Fjuunde weese? Ju Wroute un do Dierte. Moin, iek bän een Wroute un iek lieuwje unner de Gruund. Touwielen moakje iek grote swotte Bälte, man do Moanskene main dät goar nit un skeelde uur mie. Deer kumt een Ieme. Moin Wroute, iek kon fljoge un Hunich moakje. Wät koast du so? Du, iek kon unner de Gruund lieuwje un iek kon grote swotte Bälte moakje, man do Moanskene fiende dät nit so goud. Dät is nit fuul, wät du koast, un uk läip oarich. Meenst du dät? Jee. Deer kumt aan Foaks. Moin Wroute, iek kon Hannen joagje, fange un dan apfrete. Wät koast du dan? Du, iek kon unner de Gruund lieuwje un iek kon grote swotte Bälte moakje, man do Moanskene fiende dät nit so goud. Dät is nit fuul, wät du koast, un uk läip oarich. Meenst du dät? Jee. Deer kumt aan Poage. Moin Wroute, iek kon hooch springe un gans fuul Fljogen fange un frete. Do Moanskene main mie liede. Wät koast du dan so? Du, iek kon unner de Gruund lieuwje un iek kon grote swotte Bälte moakje. Man do Moanskene finde dät nit so goud. Dät is nit fuul, wät du koast, un uk läip oarich. Meenst du dät? Jee. Deer kumt aan Hase. Moin Wroute, wät moakest du dan buppe de Gruund? Lieuwest du nit unner de Gruund un frätst aal do Wurme un Tieken ap, do neemens bruke kon? Iek mai do nit, man goud, dät du do apfrätst. Iek frete ljauer Gäärs. Iek tonkje die, du bäst aan gouden Fjuund. Iek toachte al, dät mie neemens liede mai. Wollen wie Fjunde wese? Siede 20, Läkse 4, 1. Mien Lieuw. Ju Hounde, een Hounde, do Hounde. Die Knibbel, aan Knibbel, do Knibbele. Die Fout, aan Fout, do Fäite. Die Finger, aan Finger, do Fingere. Dät Been, een Been, do Bene. Dät Hier, een Hier, do Hiere. Ju Tone, een Tone, do Tonen. Dät Oor, een Oor, do Ore. Die Tusk, aan Tusk, do Tuske. Ju Mule, een Mule, do Mulen. Ju Nose, een Nose, do Nosen. Die Ierm, aan Ierm, do Ierme. Dät Oog, een Oog, do Ogene. Die Kop, aan Kop, do Koppe. Siede 20, Läkse 4, 2. Wies deerap un baal mie ätter. Ju Hounde. Die Knibbel. Die Fout. Die Finger. Dät Been. Dät Hier. Ju Tone. Dät Oor. Die Tusk. Ju Mule. Ju Nose. Die Ierm. Dät Oog. Die Kop. Wies deerap un baal mie ätter. Ju Hounde. Die Fout. Ju Mule. Die Finger. Die Tusk. Dät Been. Dät Hier. Ju Tone. Dät Oor. Die Fout. Ju Tone. Ju Hounde. Die Tusk. Die Fout. Dät Been. Die Knibbel. Die Tusk. Ju Mule. Ju Nose. Die Ierm. Ju Tone. Dät Hier. Dät Oog. Die Kop. Die Knibbel. Siede 22, Läkse 4, 1. Aua, aua, aua. Wät hääst du dan? Gungt die dät nit goud? Min Buuk kält mie so. Drink man aan Kop Tee. Jee, goud. Aua, aua, aua. Wät hääst du dan? Gungt die dät nit goud? Iek häbe Buukpiene. Drink man aan Kop Tee. Jee, goud. Aua, aua, aua. Wät hääst du dan? Gungt die dät nit goud? Iek häbe Lieuwkällen. Drink man aan Kop Tee. Jee, goud. Siede 22, Läkse 4, 2. Aua, aua, aua. Wät is loos? Wät is mäd die? Min Knibbel dät mie seer. Läit mie moal kiekje. Aua, pak him nit an. Läit uus man ätter dän Dokter wai fiere. Jee, Babe. Aua, aua, aua. Wät is loos? Wät is mäd die? Min Knibbel dät mie seer. Läit mie moal kiekje. Aua, pak him nit an. Läit uus man ätter dän Dokter wai fiere. Jee, Babe. Siede 24, Läkse 4, 1. Mien Monster. Mien Monster häd fjauer Ogene un een grote Mule. Dät Monster häd two Ore, two Nosen un njugen Hiere ap dän Kop. Et häd aan Stäit, twäin Ierme, säks Fingere, tjo Bene un 12 Tonen. Lät mien Monster nit froai? Siede 11, Läkse 2, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. Aan Huund blieket mie an. Iek häbe Nood. Wät skäl iek nu dwo? Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Iek fiere fääre. Deer is ju Skoule. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbal. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Bal stukken. Wies deerap un baal mie ätter. Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. Aan Huund blieket mie an. Iek hääbe Nood. Iek fiere fääre. Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Baal stukken. Aan Huund blieket mie an. Deer is ju Skoule. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Wät skäl iek nu dwo? Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Iek fiere fääre. Wät skäl iek nu dwo? Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. Deer is ju Skoule. Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Baal stukken. Iek hääbe Nood. Wät skäl iek nu dwo? Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Siede 11, Läkse 2, 2. Baal mie ätter un röge die. Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. Aan Huund blieket mie an. Iek hääbe Nood. Wät skäl iek nu dwo? Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Iek fiere fääre. Deer is ju Skoule. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Baal stukken. Iek hääbe Nood. Aan Huund blieket mie an. Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. Iek fiere fääre. Wät skäl iek nu dwo? Deer is ju Skoule. Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Baal stukken. Aan Huund blieket mie an. Deer is ju Skoule. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Wät skäl iek nu dwo? Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Iek fiere fääre. Aan Huund blieket mie an. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Wät skäl iek nu dwo? Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. Deer is ju Skoule. Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. Siede 11, Läkse 2, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 4. Wät skäl iek nu dwo? 6. Aan Huund blieket mie an. 9. Iek fiere fääre. 5. Deer is ju Skoule. 1. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. 2. Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. 7. Iek hääbe Nood. 8. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Baal stukken. 3. Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 4. Wät skäl iek nu dwo? 6. Aan Huund blieket mie an. 9. Iek fiere fääre. 5. Deer is ju Skoule. 1. Hein ropt: Kum häär, spiel mäd uus Foutbaal. 2. Iek fiere mäd Rääd ätter Skoule wai. 7. Iek hääbe Nood. 8. Man wät is dät? Deer kumt Rex un bit dän Baal stukken. 3. Deer ropt wäl: Rex, kum häär! Rex lopt wäch. Siede 12, Läkse 2, 1. Ju Rekenure. Do Bäidene lope rum, dwo maal, roupe un bölkje truchnunner. Deer gungt ju Skoulpingel. Do Bäidene sätte sik ap hiere Plats. Ju Koasterske kumt. Moin, ljowe Bäidene. Moin, Frau Schmidt. Een, two, tjo un loos. Iek kriege die! Du krichst mie nit! Kum wäch! Iek springe uur dän Disk! Iek kriege die! Noa, iek bän fuul gauer as du. Dälich moakje wie Breekrekenjen. Wät kuud dät wul weze? Paul? Frau Schmidt, bie uus häd daach nemens een Gipsbeen. Paul, wät boalst du deer? Lustere moal. Iek häbe aan Kouke un dele dän in two Dele. Wät kricht dan älke Bäiden, wan dät ap two Bäidene apdeeld wäd? Buukpiene, Frau Schmidt. Dät is je wät. Een uur Biespil. Iek dele een Toafel Schokolade in two Dele. Wät krichst du un wät kricht dien litje Suster? Tobias? Iek kriege ju ganse Toafel un mien Suster kricht niks. Nu is et je wul goud wezen. Kieket ätter mie tou. Iek häbe een Tüütje Bumse. Un du skääst do Bumse in two Dele apdele. Wofuul kricht älkeen? Jasmin? Min Bruur kricht aan un iek kriege aan. Un wät passiert mäd do uur Bumse? Do ferstopje iek, dät min Bruur ze nit fint. Jie ferstounde dät nit. Jie häbe dät aal al wier ferjeten. Iek wol nu wiete, wäl dät nit fersteen häd, die skäl stounde gunge. Nemens röget sik. Man ap moal stoant wäl ap. Jan, du stoanst je deer, du bäst daach die Bääste in Rekenjen. Fon die hied iek dät nit toacht. Och, Frau Schmidt, iek kuud mie dät nit laanger ankiekje, dät du deer so gans allene stounde moast. Do Bäidene lope rum, dwo maal, roupe un bölkje truchnunner. Deer gungt ju Skoulpingel. Do Bäidene sätte sik ap hiere Plats. Ju Koasterske kumt. Moin, ljowe Bäidene. Moin, Frau Schmidt. Een, two, tjo un los. Iek kriege die! Du krichst mie nit. Kum wäch! Iek springe uur dän Disk! Iek kriege die! Noa, iek bän fuul gauer as du. Dälich moakje wie Breekrekenjen. Wät kuud dät wul weze? Paul? Frau Schmidt, bie uus häd daach nemens een Gipsbeen. Paul, wät boalst du deer? Lustere moal. Iek häbe aan Kouke un dele dän in two Dele. Wät kricht dan älke Bäiden, wan dät ap two Bäidene apdeeld wäd? Buukpiene, Frau Schmidt. Dät is je wät. Een uur Biespil. Iek dele een Toafel Schokolade in two Dele. Wät krichst du un wät kricht dien litje Suster? Tobias? Iek kriege ju ganse Toafel un mien Suster kricht niks. Nu is et je wul goud wezen. Kieket ätter mie tou. Iek häbe een Tüütje Bumse. Un du skääst do Bumse in two Dele apdele. Wofuul kricht älkeen? Jasmin? Min Bruur kricht aan un iek kriege aan. Un wät passiert mäd do uur Bumse? Do ferstopje iek, dät min Bruur ze nit fint. Jie ferstounde dät nit. Jie häbe dät aal al wier ferjeten. Iek wol nu wiete, wäl dät nit fersteen häd, die skäl stounde gunge. Nemens röget sik. Man ap moal stoant wäl ap. Jan, du stoanst je deer, du bäst daach die Bääste in Rekenjen. Fon die hied iek dät nit toacht. Och, Frau Schmidt, iek kuud mie dät nit laanger ankiekje, dät du deer so gans allene stounde moast. Siede 16, Läkse 3, 2. Trimbolin un Spratopan. Trimbolin is een Diert, dät fieuw Ogene häd. Hie springt altied ap un deel un ropt deerbie: Oing, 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 oing. Hie is kugelrund. Spratopan lukt sien Kniebele of un tou moal hooch, moal links un moal gjuchts. Hie ropt dan: Peng, peng, peng. Hie häd een Oog un it jädden Gummi. Toun Biespil Gummiboare, Radiergummis, Kaugummis un so fääre. Iek häbe so'n Smoacht. Hääst du wät tou ieten? Oing, oing, oing. Noa, juust nit. Oing, oing, oing. Hääst du dan silläärge naan Smoacht? Peng, peng, peng. O daach, egentelk altied. Hääst du wät bie die? Koast du mie wät reke? Kiek moal in dien Taaske. Peng, peng, peng. Weet iek nit, mout iek ieuwen kiekje. Oing, oing, oing. O, hier is wät. Een Stuk Holt mäd Ketchup un Mayonnaise un buppedrap een Stuk Schokolade. Lekker. Dät mai iek nit. Iek mai ljauer Gummi. O kiek, deer is je al wät. Een Jool. Peng, peng, peng. Man gau wai. Deer biet iek een Stuk ou. Peng, peng. Dät is je oarich. Wät do uur so iete mai. Deer gungt daach niks uur so'n lekker Stuk Holt. Oing, oing, oing. Trimbolin is een Diert, dät fieuw Ogene häd. Hie springt altied ap un deel un ropt deerbie: Oing, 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 oing. Hie is kugelrund. Spratopan lukt sien Kniebele of un tou moal hooch, moal links un moal gjuchts. Hie ropt dan: Peng, peng, peng. Hie häd een Oog un it jädden Gummi. Toun Biespil Gummiboare, Radiergummis, Kaugummis un so fääre. Iek häbe so'n Smoacht. Hääst du wät tou ieten? Oing, oing, oing. Noa, juust nit. Oing, oing, oing. Hääst du dan silläärge naan Smoacht? Peng, peng, peng. O daach, egentelk altied. Hääst du wät bie die? Koast du mie wät reke? Kiek moal in dien Taaske. Peng, peng, peng. Weet iek nit, mout iek ieuwen kiekje. Oing, oing, oing. O, hier is wät. Een Stuk Holt mäd Ketchup un Mayonnaise un buppe deerap een Stuk Schokolade. Läkker. Dät mai iek nit. Iek mai ljauer Gummi. O kiek, deer is je al wät. Een Jool. Päng, päng, päng. Man gau wai. Deer biete iek een Stuk ou. Päng, päng. Dät is je oarig. Wät do uur so iete mai. Deer gungt daach niks uur so'n läkker Stuk Holt. Oing, oing, oing. Siede 17, Lekse 3, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Do Skoue luke iek oun. Dan hoalje iek dät Fodder. Nu gunge iek ätter buten wai. Deer roupe iek do Hannen. Iek straie Fodder, do Hannen frete. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Iek gunge in dän Staal. Litje Sukene lope deer rum. O, wät sunt do nümig. Do Skoue luke iek oun. Deer roupe iek do Hannen. Iek straie Fodder, do Hannen frete. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Iek gunge in dän Staal. O, wät sunt do nümig. Dan hoalje iek dät Fodder. Nu gunge iek ätter buten wai. Deer roupe iek do Hannen. Nu gunge iek ätter buten wai. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Do Skoue luke iek oun. Iek straie Fodder, do Hannen frete. O, wät sunt do nümig. Litje Sukene lope deer rum. Dan hoalje iek dät Fodder. Deer roupe iek do Hannen. Iek gunge in dän Staal. O, wät sunt do nümig. Siede 17, Lekse 3, 2. Baal mie ätter un röge die. Do Skoue luke iek oun. Dan hoalje iek dät Fodder. Nu gunge iek ätter buten wai. Deer roupe iek do Hannen. Iek straie Fodder, do Hannen frete. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Iek gunge in dän Staal. Litje Sukene lope deer rum. O, wät sunt do nümig. Do Skoue luke iek oun. Deer roupe iek do Hannen. Iek straie Fodder, do Hannen frete. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Iek gunge in dän Staal. O, wät sunt do nümig. Dan hoalje iek dät Fodder. Nu gunge iek ätter buten wai. Deer roupe iek do Hannen. Nu gunge iek ätter buten wai. Dan hoalje iek dät Fodder. Deer roupe iek do Hannen. Iek gunge in dän Staal. Litje Sukene lope deer rum. Iek straie Fodder, do Hannen frete. O, wät sunt do nümig. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Do Skoue luke iek oun. Litje Sukene lope deer rum. Uut dän Staal here iek: Piep, piep, piep. Siede 23, Lekse 4, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Ju Hanne kumt, min Kop kält. Die Poage kumt, mien Bene källe. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. Die Huund kumt, mien Tuske källe. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Ju Ku kumt, min Stäit kält. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Die Hase kumt, mien Snute kält. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. Ju Hanne kumt, min Kop kält. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. Die Poage kumt, mien Bene källe. Die Hoase kumt, mien Snute kält. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Ju Ku kumt, min Stäit kält. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. Die Huund kumt, mien Tuske källe. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Die Poage kumt, mien Bene källe. Ju Ku kumt, min Stäit kält. Ju Hanne kumt, min Kop kält. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Die Hoase kumt, mien Snute kält. Die Huund kumt, mien Tuske källe. Siede 22, Läkse 4, 2. Baal mie ätter un röge die. Ju Hanne kumt, min Kop kält. Die Poage kumt, mien Bene källe. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. Die Huund kumt, mien Tuske källe. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Ju Ku kumt, min Stäit kält. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Die Hoase kumt, mien Snute kält. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. Ju Hanne kumt, min Kop kält. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. Die Poage kumt, mien Bene källe. Die Hoase kumt, mien Snute kält. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Ju Ku kumt, min Stäit kält. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. Die Huund kumt, mien Tuske källe. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Die Poage kumt, mien Bene källe. Ju Ku kumt, min Stäit kält. Ju Hanne kumt, min Kop kält. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Die Kat kumt, mien Ogene källe. Die Hoase kumt, mien Snute kält. Siede 23, Läkse 4, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 8. Ju Ku kumt, min Stäit kält. 6. Die Poage kumt, mien Bene källe. 7. Die Hoase kumt, mien Snute kält. 5. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. 1. Die Kat kumt, mien Ogene källe. 3. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. 4. Die Huund kumt, mien Tuske källe. 2. Ju Hanne kumt, min Kop kält. 9. Dät Swien kumt, mien Ore källe. Is dät aal gjucht? Lusterje noch insen. 8. Ju Ku kumt, min Stäit kält. 6. Die Poage kumt, mien Bene källe. 7. Die Hoase kumt, mien Snute kält. 5. Ju Muus kumt, läitet uus ätter n Dokter wai gunge. 1. Die Kat kumt, mien Ogene källe. 3. Die Hoangst kumt, min Buuk kält. 4. Die Huund kumt, mien Tuske källe. 2. Ju Hanne kumt, min Kop kält. 9. Dät Swien kumt, mien Ore källe.